Paunakte bung 3. Tuailaite kiangah thuhilhna. Ka tapa, kon sinsakna mangngilh ken, hih dia kon hilh thei gige in. Kon sinsakna in damsawtna leh hinna lamzang hon pe ding ahi. Chihtakna leh ginomna khah khe ngei ken. Na lungtang ah gelh inla, na ngawng ah vial in. Hiai na hih leh Pathian in mipite a hon pakta ding uhi. Na lungtang tengteng in Toupa muang in. Thei hi a na kitheih a kinga het ken. Na hih tengteng ah Toupa thei gige in. Huchiin aman lam dik a hon hilh ding hi. Na hihna sanga pil zaw a kikoih kenla, Toupa thu mang in. Diklou hih kei zaw in. Huchileh na liamnate hihdam a, ana thuak nuamsak damdawi hoih ahi ding hi. Na gam gah suah hoih penpen akipan a thillat bawl in, Toupa pahtawi in. Huchibang a na hih leh a buh bukte buh in a dim let ding ua, na uain thawlte uain thak in a dim let ding uhi. Ka tapa, Toupan hon sawi chiangin limsak mahmah inla, vau hilhna bangin la in. Pa in a tapa deih thoh a sawi zel bang a, Toupan a itte sawi nak ahi. Kuapeuh a hong pil tuh mi nuamsa ahi. Huai theisiamna nei mi tuh, huai a dangka a punna sanga thupi zaw a om a, dangka eng sanga manpha zaw. Pilna suang mantam sangin a manpha zaw a, na deih theih bangmah toh teh vual ahi kei hi. Pilna in damsawtna, hauhsakna leh pahtawina khawng leng a pe thei hi. Pilna in na hinkhua a nuamsak in, bittakin hon omsak thei hi. A hong pilte tuh a kipak ua, pilna in amau hinna a pia ding hi. Toupan a pilna in leitung a siam a, a theihsiamna in van dum a mun ah a koih hi. A pilna in luite a luangsak a, mipite leitung a vuah a zusak hi. Ka tapa, na pilna leh theihsiamna len nilouh in, nang akipan in paimangsak ngei ken. Amau hinna toh nopna leh kipahna hon pe ding uhi. Huchiin na lampite ah bittakin na pai dia, na kipalpuk ngei kei ding hi. Na lup chiangin na lau kei dia, zan khovak in nuamtakin na imu ding hi. Thakhat a siatguihna, migiloute tunga huihpi bang a tung patauhna na nei kei ding hi. Toupan a hon kembit ding a, thang ah a hon awksak kei ding hi. Na hihtheih tapeuh thil hoih a tasam kiangah hih in. Tu a panpih thei na hih leh, na invengte zingchiang tan kingaksak se ken. Nang hon muang a, na kianga teng, na inveng siatna ding bangmah ngaihtuah ken. Amau na poi bangmah a khoih louh lai un, a ziak bei in mi kuapeuh toh kina ken. Mi hiamgamte eng kenla, a omdan bang ua om sawmsam ken. Thil hoihlou hihte Toupan a huat a, mi diktatte a bel a, muanna ah a koih ziakin, Toupa hamsia tuh migiloute in ah a tung a, himahleh mi diktatte tenna bel a vualzawl hi. Aman mi siamlouh hatte a musit a, kingainiamte tungah bel hehpihna a lak hi. Mipilten zah omtak a pahtawina a ngah ding ua, mihaiten bel zahlakna uh a behlap lel ding uhi.